Kachok Kôranh Brah ơi ăn, ri ma khư bai nau Kôranh Brah ŭch. Ri he ăn đŏng săk lor ma nau nây. He nhhơr bơh mra tâm nây ma Kôranh Brah lor. Dăn kŭm mra khân păng ăn mrô nây geh ma lĕ u che gĭt ndrel. Lah ueh Kôranh Brah hâu ngăn ngên, tâm mham Kôranh Yêsu Krist jêng khlay ngăn ngên. Khlay rlau lơn ma lĕ rngôch mham êng. Tâm ôi aơ he răng ndrel tâm nau nhêt sa, he nau kuăl nhêt sa tâm êng, tâm nau Yuăn jêng Tiệc Thánh. He lah jêng nau nhêt sa kloh. Nhêt sa kloh, ăp nơm he sek uănh tâm ni nơm, mbơh sơm ma Kôranh Brah lor he sŏk kapŭng, he sŏk ôi aơ. Aơ jêng nau he kah gĭt nau đah jêng Kôranh Brah, ma yor dŭt jêng lĕ u che. Kŭnh bôk ndrel, tâm nau mbơh sơm. Lah ueh ma Brah Ndu hâu ngăn ngên. Yor nau yô̆ Kôranh Brah dŭt têh. Dŭt jru, dŭt huy, ăn ma mpôl phung kon. Lah mâu geh nau yô̆ Kôranh Brah Ndu, mpôl phung kon jêh tâm rnglăp jum, tâm mham Kôranh Brah ôi aơ. Lah ueh ma Kôranh Brah hâu ngăn njuăl Kon may khĭt ta si rkăng. Nkhŭt mham, dŏng mham, ma yor mpôl phung kon. Lĕ ay lĕ nau tih mhĭk, nau ƀơ̆ ƀơch, nau kuay kuay hên. Tât hên gay văch êp ta năp Brah Ndu, yor mham Kôranh Brah jêng khlay hâu ngăn. Ôi aơ, kon nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu mlŏm ma. Nhhơr kapŭng kachok, ăp nơm mpôl phung kon sŏk dơn khư bai nau Kôranh Brah nti. Gay ma hên klaih đah nau Kôranh Brah phat dôih. Tơlah mbu nơm nhêt sa mâu tâm di Kôranh Brah lah, hên dơn nau Kôranh Brah phat dôih. Mông aơ kơl mpôl kon lĕ rngôch ăn hên khư tâm nau nhêt sa ôi aơ. Kon nhhơr kapŭng kachok lăp ti Brah Ndu. Jêh lĕ nau tâm amoh Kon khlay Yêsu Krist. Amen. He lŏng đah lŏng đŏng pe nây. Tơ đŏng he lor ma he sŏk dơn đŏng kapŭng kachok he răk ntil. Nau tâm pă uănh aơ khê ma he, nau Kôranh Brah kah gâp đă mâu he. Nau Yêsaya tâm êp. Tơlah bu nơm geh ndrom sămƀŭt nau mprơ he uănh nau răk tâm pă uănh nây, tâm nau 37, lah ma he kơt. Nau 37 lah ma he kơt gâp dăn răk. Gâp sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah jêh gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ. Păng lah aơ jêng rnglay săk gâp ăn ma khân may, ƀư pô aơ gay dăn yô̆ đê̆ răk nây. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh lah: Kachok aơ jêng nau tâm ton mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Jêh lah tâm ăp tơ̆ khân may sa piăng let aơ nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khĭt tât nar păng văch. Yor ri bu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm ôp ma săk khân. Nau yor jêh nây lah nhêt sa jêh ri lah nau Kôranh Brah. Pô ri tơlah lĕ rngôch bu nơm nhêt sa ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ. Yorlah bu nơm sa piăng let mâu lah nhêt kachok aơ tâm dôl păng mâu kơp ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah, pô ri păng dơn nau bu phat dôih tơlah nhêt sa. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, jêh ƀă tâm phung khân may hŏ khĭt jêh. Lah he sek uănh êng săk jăn nơm lor, pô ri bu mâu hôm phat dôih ôh. Jêh ri lah ăp mhan răk nau Brah Ndu đŏng kah gâp lĕ u che, nau nhêt sa geh ma khư bai nau Kôranh Brah ŭch mâu lĕ. Jêh ri gâp ling măng kah, vă mâu lah nau kri, ăn ma ăp nau nây, nau hăn ma aơ kah gâp lĕ u che. Tâm ti he ndjôt aơ jêng kapŭng, tâm lĕ jêng săk jăn Kôranh Brah. Ma yor gâp lĕ u che, Kôranh Brah dơn nau nđêh nji, pâng ta si tâm rkăng.